Hoçé aññí dé hoódde. Éçe ki nofúne dé né? Fúne. Tobe bonda ókkolor hasinor ahámmiyot dibálla, bonda ókkolor guná maf gorí dibou de yián bonda ókkolottún biccác faibálla Allah sát tobka asmanottún samaye duniyair maze aiyóre dhak de dé. ألا من مستغفر فأغفر. Guná maf sóiya asóne, guná kóma gorí ditam. ألا من مسترزق فأرزق. Honikiyottún barir maze obab asé dé, fokór maze thiañ nái dé. Manúic ókkolor horzó fúzi nofaredde, en hono manúic asóne, tuáñra añáre buzó, tuáñrare aññí gaibottún bebosta gorí dim, Alhamdulillah. Allah dhak diyé. Tin zon sahabi, janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor barit aái foóñiccé goi, جاء ثلاثة رهط إلى أزواج النبي صلى الله عليه وسلم. Allar nobir barit aiccé, Allar nobiré loi nofa. Allar nobir barit aiyónor fore dekédde nobi nái. Ammaizan Aisha Siddika rodiyallahu taala anha asé. Durottún fus goittó laiggé. Hoódde, Allar nobir akhlak hondilla de yián ekká añáre hoón na. Ammaizan Aisha Siddika hoódde, Allar nobir akhlak bolte Kuran zendilla, Allar nobir akhlak temni. Mane Kuranot za hoiyé ta. Hoódde, añáráre arekká esposto gorí hoón na, añára buzít nofaitto laiggí. En zettót maze óiye, Ammaizan Aisha Siddika rodiyallahu taala anha hoódde, hoódde, Allar nobir akhlak mani ratiya uçí bicí tahajjud forito, Allar nobi bicí bicí ruza rakito, ebong Allar nobiye nafela ebadot ól bicí bicí gorito. E hotá zettót maze hoiyé, ítara tinízone foramorco gorédde, ze nobir غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر, ze nobir agor fisór guná kóma gorí diyé, hé nobi zodi foros nomaz foronor fore abar ratiya uçí tahajjud fore dé, ze nobir agor fisór guná maf gorí donor fore Romzanor ruza rakí baade yó zodi abar fottí macor maze tinnwá sairgwá gorí ruza raké dé, tóile añárattú dé guná baade kiccú nái. Añára keéne ratiya gúm zaiyum? Aññí ratiya ar gúm zaitam no, sára zibon céc gorí felaiyum dé, ratiya tahajjud fori fori céc gorí felaiyum. Ezzone bóle wada gorí felaiyé. Ar ki no zaibo? Gúm no zaibo. Zibon ke zibon céc gorí diyum dé, gúm zaitam no, en hoór. Arek zone hoódde, ó bái, tui zodi raite rait gúm no zos dé óile, tóile aññí yó pakka wada gorí dé, sára zibon ar biya goittam no. Karon biya goille eçe ekkán cómot diya foribo, ítarar loi hána tuwa foribo, bazarot za foribo, fuain-suain loi kela foribo, tarar loi hotábattara howa foribo. Ó bái, aññí zibone biya goittam no, mosjidor kunor maze zai zaiyóre ebadot goríyum dé. Biya no goríbolla tui aró ki dé? Ki goríbolla? Ebadot goríbolla. Arek zone hoódde, hoódde, aññí sára zibon ke zibon ruza rakát tákiyum dé, ruza no rakí no táikkúm. Raittán honót boittá tákile yó fottí din, fottí din sára zibon ke zibon ruza rakíyum dé. Aññí ar zibone ruza no rakí din céc no goijjum. En hoi wada gorí tinízon bóle nizor geramor maze giyói. Allar nobi zettót maze barir maze aiccé, hána fina háibolla zettót maze boiccé, Hozorote Ammazan Aisha Siddika rodiyallahu taala anha Allar nobire zettót maze gótona yián buzaiyé, Allar nobi hána no hái, dóri dóri bóle geram yiánor maze zaiyóre foóñiccé. Zaiyóre tará tinízonore dóri felaiyé. Hoódde, onora tinízon niki añár barir maze gilán dé? Hoódde, ji ya Rosulallah. Hoódde, onora eén eén hoiyóm bóle? Hoódde, o. Hoódde, na. Zibáye biya no goríbo, íba añár ummot óit no fare. Subhanallah hoón na. Ebong zibáye añár sunnot zebábe asé, sebábe no goríbo, Ortát añár niyom, añár ziyán torika asé, torika onuzayi, añár niyom onuzayi zodi tuáñrar ebadot no dóile, tuáñra ó añár ummotor bútore óit no faribá. Aññí ratiya uçí tahajjud forí, ratiya gúmo zai. Tuáñra ratiya gúmo zo, tahajjud foró, honó ocubida nái, gúm kiyá no zati. Allar raittán banaiyé dé kiyólla ekká hoón na. Fotóm yián dé no hoiyí dé. Rait kiyólla banaiyé dé? Gúm zaibolla. Allar nobi hoódde, e sahabaye keram ól, raitore gúmolla banaiyé, وجعلنا الليل لباسا. Raitore to gúmolla banaiyé, tuáñra gúm kiyá no zaita, gúmo zo. Raitore tin borat gorí, céc borat uçíyóre tahajjudor nomaz foró, ocubida ki asé? Aññí zemon gorí tuáñra eén goró. Ebong tuñí biya kiyá no goittá, aññí to biya cádi goijjí, tuñí yó biya cádi goró, biya cádi goró na, yián añár sunnot yián, añár torika yián, añár niyom. Biya cádi gorí cómot dibá dé yiánor maze suwab asé, zodi añár niyom onuzayi gorí faijjó dé, alhamdulillah. Arek zonore hoódde, tuñí bóle sára zibon zindigi bór ruza rakí rakí táiba? Hoódde, ji ya Rosulallah. Hoódde, onor agor fisór guná maf gorí donor foreyó zodi one ebábe ebadot goittó laiggón dé óile, añárattún guná baade kessú nái, añára keéngorí ebadot gorí gorí Allar hañsé zaiyum? E hotálla híyal goijjé dé zibon ke zibon ruza rakíyum. Allar nobi hoódde, zibon ke zibon ruza rakón nan, yían añár niyom no. Allattún bicí muhábbot lage dé, eddin bóle ruza rakón, eddin ruza no rakón, eddin ruza rakón, eddin ruza no rakón. Dawud alaihissalatu wassalamor niyom yián asé yían mani lo. Ebong tuáñttún zodi aró hom rakíbolla mone hoó dé óile mase tinnó tinnó ruza rakó. Iín lau zodi rakí no faro dé óile cómbare cómbare ruza rakó, honó osubida nái. Fottí din ruza rakíba yían añár niyom no, subhánallah. Taráre ebadot goríbolla hoiyé dé, no goríbolla hoiyé dé? No maté. Ebadot bicí gorér dé, hom goríbolla hoiyé dé. Alhamdulillah. Añára ká fojoror nomaz san fora zar né? No zai. Goñça mas ke mas, bosór ke bosór céc ói zargói dé, añárattún Kuran Córif fora zar né? No zai. Honó hóbor nái. Eén honó din asé né, zedin añára mobail no sai? Eén honó din asé né, zedin añára ludo no kélai, tas no kélai, keram no kélai, biri no tani, fan no hái? Eén honó itihas asé né nái? Kintu eén din ki óiye dé, añárattún ek din no, du din no, ek sópta no, du sópta no, ek mas no, dui mas no, bái, eén Kuran telawot no gorí, nomaz no forí, ontoto fokke aiyóre cúkkurbar aiyóre dahá di. Kintu cúkkurbar agor fisor sunnot foijjonto no forí, ór honó boitta baáre giyói goi. Kintu aññí yíanottún emon ekkán zagat za foribó, ze zagar maze duniyadari beggún ek kinare eri, aññí yíanottún ekela sere córottún miçir bútore boita foribó ki no foribó? No foribó? Yá keén óibo obosta? E hotálla Allar nobi formadde, sari porkar manúic ólolla Allar jonnotor maze emon hodún rum banai raikké, ze rumor báttun bútore, bútottun baire dahá zai. Ere bútore ek lombor hon, tara hon sai? Fore félaiye. Dui lomboror maze, tin lomboror maze ruza rakó, yá hon na, tin lomboror maze? Sair lomboror maze añár mein hotá yían, وصلوا بالليل والناس نيام. Sair lomboror maze emon uggwá bekti, ze bekti ratiya uçí nomaz fore dé, ze cómor maze manúic ókkole gúm za, alhamdulillah. Hotúnor maze? Nomaz hotúnot fore dé? Zeéñtte manúic gúm za, hétunor maze íba uçí uçí ki fore? Nomaz fore, tahajjud fore. E manúic íballa especial bábe rumin raikké dé. Ze rumor báttun bútore, bútottún baire dahá rumin raikké dé. Allah وحده لا شريك له raitor tin borator céc borat zettót maze ói zagói, ينزل ربنا تبارك وتعالى. Allah bóle, raitor tin borator céc borat óile, e dahá zadde ekkán asman naiya, ar ekkán no dekír asman, a? E asman yíanor maze bóle aró cóma Allattún lami aái zagói. E dahá zadde asman yíanot aiyóre bóle Allah dhak de. Ki hoó? ألا من مستغفر فأغفر. Honókiye guná kóma sóiya asóne, guná kóma gorí ditam. Hotúnot dhak de? Ratiya, céc boratot. Ó báiyain, duniyar pitibit zuikka kol diban dór na keno, noóile mobail bondó faiban, noóile sonzuk no faiban, noóile kol dile risib no gorer din la faiban. Raitor tintaiye, duitaiye, one duniyar pitibir hono manúic ókkolore onor hazor maze no faiban. E abostar maze Allah dhak der de, bonda, duniyar pitibir doroza beggún bondó óileyo, mein malikor doroza to tuáñralla open kúla, alhamdulillah. Tuáñra ki añáre dhako na? من يدعوني فأستجيب له. Tuáñrar bútore honíkiye dhakoyá asóne, aññí ekka ji hoibolla, tuáñrar hotár maze ekka juab dibolla. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. Allah formadde, bonda ókkole zettót maze añáre dhake, zettúnot dhake, hétunot maze aññí tarár dhakor juab dibolla redi, alhamdulillah. Hétolla ratiya uçíyore Allar hañsé foriyad gorí, nizor monor hotá, nizor dilor hotá, nizor ontoror hotá, nizottún za kessú buza forine ekmatro hare buzai? Hare buzai? Cómo hotúnot? Raitor céc boratot. Cómo yíanot Allah bonda ókkolor hotá in fúnibolla hoçé aái zagói hoó de. Éçe ki no fúne de né? Fúne. Tobe bonda ókkolor hazinor ahámmiyot dibolla, bonda ókkolor guná hotá maf gorí dibo de yían bonda ókkolottún biccác óibolla Allah sát tobka asmanottún somaye duniyar maze aiyóre dhak de de. ألا من مستغفر فأغفر. Guná maf sóiya asóne, guná kóma gorí ditam. ألا من مسترزق فأرزقه. Honekiyottún barir maze obab asé de, fokotor maze tiya nai de, manúic ólor hozzo fuzi no fare de. En hono manúic asó né, tuáñra añáre buzó. Tuáñrare añí gaibottún bebosta gori dim, alhamdulillah. Allah dhak de. Yar fore Allah aró dhak de, ki hoó? ألا من مستضعف فأعافيه. Tuáñrar bútottún hone ki ocusto asó né, ocusto asó né, ciriksa goriyóre bála óit no faro, otóba ciriksa goribolla tiya foicá nai? E bonda, tuáñra añáre hoó na, añáre hoónor sáñte sáñte tuáñrare añí gaibottún bebosta gori diyum. Alhamdulillah. Cúdu musolmanor no, cúdu musolmanor no, Allah hare dak de de hogan. باز آ، باز آ، هر آنچه هستی باز آ. باز آ، باز آ، هر آنچه هستی باز آ. کافر و گبر و بت‌پرستی باز آ. این درگه ما درگه ناامیدی نیست. صد بار اگر توبه شکستی باز آ. لا إله إلا الله. Zure لا إله إلا الله. Aró zure لا إله إلا الله. پادشاها جرم ما را درگذار. پادشاها جرم ما را درگذار، ما گنهکاریم و تو آمرزگار. Zure لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allah hoó de, aiyó na, aiyó na. باز آ، باز آ، هر آنچه هستی باز آ. Tuáñra ze dormo falon goró na keno, tuáñra zin mano na keno, 100 bosór ói giyé de óileyo hono ocubida nai, tuáñra ki añár dorbaror maze aiyó, tuáñra añáre buzó. کافر و گبر و بت‌پرستی باز آ. Tuáñra kafer óilo, borgo óilo, zargo óilo, Hindu óilo, Yahudi óilo, Kiristan óilo, tuáñrare añí ene banaiyi de Allah hoó de, tuáñra ze dormo falon goró na keno, tuáñrare añí ene banaiyi de, tuáñrare añí rahám goribolla toiyar así, Alhamdulillah. Manúic duwa faisala ói baade Allah dinijonor uore jahannamot de félai. Hozor dinijon jahannamot zogói, ítara amolnama faisala ta óiye diriya, ítara fadde ki, hasor moddara, ítarar céc forinoti óiye de, hoçé zagói fore ítara ti? Jahannamot. Jahannamot zeto zaito óiye, ekzon bole en duñra duñrer de, en duñra duñrer de, notun oro zaman zargói, íte fissá no fire. Ar ekzon bole hañi uggúa mare fissá sai táke, hañi uggúa mare fissá sai táke. Hañi samne uggúa maille fissá duwa ai zagói famban, duwa ai zagói famban hañi marer. Allah hoó de, ítara dinijor uzu saiyóre feresta ólore hoó de, dinijon dakili ai. Dinijon dakili ai, dinijon daki ain. Hoó de tore jahannamot zaito hoilam, toreyó hoilam. Tuáñra dinijon jahannamot zaiba de, dinijon eksáñte zaitagói, otoba dinijon no zaita. Yar dekí de ekzon duñror, gurguraiyóre, isteconor zaman, uçe bisor zaman duñror, ar ekzon ek hañi uggúa mariba, ar ekka saiteba hañi uggúa maribar haron ki? En hoiye bar, uitare daikki wa fotom. Ziba beci duñror wa itare daikki. Daikki. Kene doho. Hoó de Allah, añí sara zibon duniyar maze ze zibon nan haitti, zindigi ziyan goijjí, ére to onore no deki. Guna hata goitto saile gori faijjí, suwab goitto saileyó gori faijjí, nizor mon cai zindigi. Somoi anot onore no deki, e hotálla guna goitte añáttun boi no aiyé. Guna gori goriyóre añí aziya onor samne aiccí, e gunar forinoti añáre jahannamor maze one faisala goijjon. Ehón añí mone mone kéyal goijjí de, one añáre dairek amne samne jahannamot zaibolla dettót faisala goijjon. Jahannam no, jahannamot tuáñra kothin zaga ó zodi ói táke de, malike order goille yián Allah jahannam bad óileyo añáttun zagói no foribo na. Malikor dhakot sára diyí de, toratori zargói de Allah, onor hotá manibolla toiyar óiye de. Subhánallah hoór na. Allah hoór de, tui añár hotá ebabe manibolla redi, ebabe mani jahannam baade oinno hono kothín zaga asé né, ére zaito hoileyó añí manibolla toiyar. E hotá hoónor sáte sáte Allah hoór de, bonda, toré ehón añí jahannamot zaibolla hoiyí de yián manibolla zodi tui ebabe redi óiyos de óile bonda, ar dile no saá de, añí keéne toré jahannamor maze diyum, tor jahannamor za faisala asé yián koma gorí di, toré jonnotor faisala gorí dilam. Allar ehón hotá mainné de yiánolla jahannam wajib ói giyé de ibáre jonnotor faisala gorí diye, alhamdulillah. Hoó de tottú keéne de hoó zai? Hoó de añáttu keéne de mani, añí fúinni de, huzur ókkole waz goijjé de, cúkkurbare boyan goijjé de, tobligot giyí de, ére fúinni de, ó Allah, إن رحمتي سبقت على غضبي. Onottún guccát tuáñra bóle rahmot beci, Arcor mallar maze leká asé de, guccát tuáñra rahám beci Allah onottún. Añí fúinni de onottún zettór rahám beci hoór, one añáre guccár duara jahannam faisala goijjón diri. Kintu one añáre banaiyón de no Malik. Añí jahannamot zaban gorí gorí zodi onor ikká sai, one zodi añáre rahám gorí ekbar dhak do. Bonda, tottú jahannamot za no foribó, karon onottú to rahám beci de yián añí hoi fari. One hono añáre dhak dibar ni, e hotá hoi onor ikká sai de ki de. Allah hoór de, bonda, añár rahámor uzu tottú eto muhabbot, añár rahámor eto biccác. Ó Allah, biccác no de óile añí onor ikká keéne sai de ki ekka hoón na. Allah hoór de, toré yó jahannamor faisala diyar asíl yián koma gorí di, toré yó jonnotor faisala gorí dilam, alhamdulillah. Allah bonda ókkolore sob somoi rahám goré de. Etolla e raitor ranni cín maze bonda ókkolore dhak de, bonda, kafero, guburu, butporosti, bazo a. Tuáñra kafer óile, tuáñra durga puza goille goró, tuáñra murti puza goille goró, hono osubida nai. Kintu añí zani de, pitibi ganor to añí banai, banai ekmatro ke? Hone? تعریف اس خدا کی جس نے جہاں بنایا، تعریف اس خدا کی جس نے جہاں بنایا، کیسی زمیں بنائی، کیا آسماں بنایا، پیروں تلے بچھایا کیا خوب فرش خاکی، اور سر پہ لاجوردی ایک سائباں بنایا۔ Asman zomin banoiya ekmatro hon? Allah hoór de, añí banaiyí de, to tuáñra zeto naformani goró na keno, zeto guná goró na keno, hono osubida nai, to kaiyó na, añí ke tuáñra koma gorí dibolla. Alhamdulillah. Ratiya dhak de de, ó bái, añí monor hotá Allare buzái na, Allare hoói na. Sahabaye keram ókkole dhaki, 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 dhaki nane, Allar dorbarot foriyad gorí gorí zeto moksod asé, biyaggulun hol goijjé de nane, biyaggulun cec goijjé de nane. Añí one kena baittú laiggí. E hotálla bázi ókkol, raitor tin borat gorí cec borator maze añíre zodi añí one Allar dorbarot foriyad gorí de, tóile somoi yiánor maze Allah bonda ókkolor hotáre emon funa fune de, bonda ziyán hoibo yián bóle Allah kobul gorí felaibo, alhamdulillah. Ziyán hoibo yián Allah ki goríbo? Kobul goríbo. Tóile ratiya uçí tahajjudor nomaz fora yián obbác gorí. Foros nomaz to foijjum to foijjum, foros nomazor fore sobse beci uttom nomaz, yiánor nam tahajjudor nomaz. Alhamdulillah. Tahajjudor nomaz foranor duara sairgán faida asé. Hoggwán faida asé, hon sai? Sairgán faida. Allar nobi sahabaye keram ókkolore dhak der, e sahabaye keram ókkol, tuáñra عليكم بقيام الليل، فإنه دأب الصالحين قبلكم. Ratiya uçí tahajjudor nomaz fora de yián asé, yián lazem gorí lo. Yiánore tuáñra dorhari mone goró. Ratiya uçí tahajjudor nomaz foribolla cesta goró. Goró de óile keén óibo de? Allar nobi sorboprotom udahoron de de hoó de, tuáñra ratiya uçí tahajjudor nomaz foriba de yián har obbác hoi faro né? Agor zomanar zara bála bála manúic accíl, buzurgo manúic accíl, ítara biyaggúnor ek nombor bála obbác óilde honnán, ratiya uçí tahajjudor nomaz foitto, alhamdulillah. Bála manúic zudi óibolla saá, manúic íbattún ekkán haz gorá foribó de, yián óilde ratiya uçí nomate tahajjudor nomaz fora. Bála óigiyoi, alhamdulillah. Ratiya uçí tahajjudor nomaz fora de yián asé, yián óilde bála haz. Agor zomanar bála maincór haz. Janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, tahajjudor nomaz foronor dara sairgán laf de, er bútore ek lombor, وإنها قربة لكم عند الله. Ek lomboror maze faida óilde tahajjudor nomaz foille, hode ek lomboror maze Allar loi beci fase óit fariba. Allar loi hase óiballai zodi sóon de óile, tóile one kiyór nomaz foro? Nomaz tuwa, tahajjudor nomaz foro. Allar nobi dine din Islamor dawot di, dine din musolman ókkol kibábe ze Islam dormor maze haz goribo, inor dawot di, ratiya uçí abar tahajjudor nomaz foitto de. Amma zan Aisha Siddiqa formar de, Allar nobi tiyai no faitto, tiyai no faitto. Añçu sissi aito de, ran sissi aito de, fuli muta eto boro ói zaito Allar nobittún. Dine din dawot di, ratiya uçí tahajjudor nomaz foitto de. Añárar guná hata engori maf hontu gil goi de. Añára engori sári di felailám de. Allahu Akbar. E hotálla tahajjudor nomaz foronor dara ek lombor faida ki óibo hon sai? Tobligor jomator maze zara murubbi ókkol za, alhamdulillah, tarattún somoi yián kúb cúndor haçe. E hotálla ek lomboror maze tahajjudor nomaz foille faida ki óibo? Allar loi hase óit faribo, Allar loi dhake óit faribo. Allar loi dhake on mani manúic ibattún ar hono dóranor muckil asé né, ar hono dóranor tension asé né, zeto zorurot tákok na keno, biyaggulún hone furon gori dibo? Allah furon gori dibo, alhamdulillah. Buwali Shah Huzur rahmatullahi alai, Potiya madrasar bout boro ekzon buzurgo. Tahajjud koza no óiye de zibonor maze. Ek din cítor mousumor maze fojoror azan de diya bole tan faiye de. Tóile ki koza ói giyói? Ki fori no fare? Tahajjud fori no fare. Fojoror maze uiththé uçí, cúndor gori uzu kalam gori ore, fojoror sunnot de fojoror nomaz san jamator sóhit fori, aste gori madrasattún neille neli, zubba sóho bole foiror maze lami giyói. Fore lami diya. Zubba sóho foiror maze lami, gola foijjonto lami ore, cítor mousumot tittire tittire háfeda obostar maze, foiror maze lami, nizore nize hoó de, "Keén lageiya? Rati aram gori gúm giyos duwa? Iya, keén gom laggil? Rati añáre uiththó no dos duwa? Keén gom laggil?" E gom laga yiánor bic mari debar, en cítor maze ze tore bizaile tottú keén gom lage yián hoós na. Añí mone goijjí de ratiya uçí tahajjud foitto no dos de yián, adiya tottú zeddur hosto lager, yattu aró beci hosto añí fai fán bal lager. Tahajjudor nomaz fori no fare de, nizore nize hore bizai de. Fanir maze, fanit. Sinta gori soón sai. E hotálla tahajjudor nomaz san añára uçí ore foribálla cesta goijjum, goronor dara añára jonnotor rum inor malik boniyum, alhamdulillah. Dui lomboror maze, "ومنهاة عن الإثم." Allar nobi formar de, tahajjudor nomaz foronor dara ek lombor faida Allar loi dhake óit faribo. Dui lomboror faida, manúic ibattún guná hata no óibo. Tahajjud fore de manúic ibattún ki no óibo? Guná no óibo. Kiyá? Hadis corifor maze asé de, "من صلى العشاء في جماعة فكأنما قام نصف الليل، ومن صلى الصبح في جماعة فكأنما قام كل الليل." Ziba ecár nomaz san de, fojoror nomaz san jamator sóhit foijje, manúic iba raite rait Allar ebadot goijje hoi, sóob leki dibo, alhamdulillah. Accá, ziba tahajjudor nomaz foribo, ecár nomaz san jamator sáte foribo ki no foribo? Fojoror nomaz foribo ki no foribo? Tóile ecár nomaz san de fojoror nomaz san zodi foijje de hoi, manúic iba abar mazkattún neli ore hono mikká zena goittó zai faribo na, suri goittó zaibo na, dhahañti goittó zaibo na. Tóile in biyaggúnore ekmatro rokká goijje de yiánor nam óilde nomaz, thík ki na? Dor gori maton na. Tólla thaimor uore nomaz san fori, tahajjudor lai somogan nelai, adiya asé, haliya nai, hotún no hotún duniyaittú zai giyói hoi no faribo boyan. E hotálla tahajjudor nomaz foille ditiyo lomboror faida óilde manúic ókkolore Allah kiyottún basa? Gunáttún basa. Tin lomboror maze arekkán faida asé, "وتكفير للسيئات." Hode tin lomboror faida óilde ki hoi faro né? Yar age za guná hata gori felaiyo de asé, guná hata in biyaggún bóle Allah kóma gorí de félaibo, alhamdulillah. Guná zodi kóma ói zagói de, kóborot zaile manúic ibáttun ar dóra foribó né? Noforibó. Jonnotot zaite manúic ibáttun ar baza táibo né? Notáibo. E hotálla guná hata zodi kóma goríballa sóon de, ó, ratiya uçí tahajjud fori Allar dorbaror maze foriyad gorí, بتا ہم کو تیرے راہ کس طرف ہے، بتا ہم کو تیرے راہ کس طرف ہے، تیرے راہ پر چلا ہم کو خدایا، بزرگی کی نہیں ہم کو ضرورت، غلام اپنا بنا ہم کو خدایا۔ Allaré buzái, Allaré hoói, ó Allah, duniyar maze cómpot nolar, kómota nolar, pawar nolar, zeto cómpot, zeto kómota in biyaggúne loi saiyé, biyaggúnore di saiyón, kintu cómpottir de kómota ine honigiyóre lafot niye der nái, kebol mattor onor dorbaror maze añáre ekka onor bonda hísabe kobul gorí fela, alhamdulillah. Allar hañsé bonda hísabe foriso di, Allaye duniyai ahérat dine jahanor rastakán asán gorí dibo, alhamdulillah. E hotálla guná hata zodi ói giyé de inore kóma saibolla mone hoó, ratiya uçí Allar hañsé hañda rañda gorí ek fúça sogór faní zodi bair gorí faijjí de ói, mone goríban de, Allai sogór faní ibáye, e sogóttun ze faní bair óiye, sog ibállai jahannamor agun háram óigiyoi, alhamdulillah. Dui forkar manúic ólor sogór fanir dam Allah jahannamottun basái jonnotor fáisala gorí dibo, alhamdulillah. Ek lomboror maze ze sogé ratiya manúic ólore fáradari goijjé, juddot giyé otóba nizor geramot, nizor elakat Honó kafer mucrike hamla goríbo de yíanor dóre manúic óle fáradari goijjé de ói, cánti bafe gúmzai faribállai fáradari goijjé de ói, tóile manúic inor sog in kúla raikké de yíanollai, e sog ola manúic inollai jahannamor agun háram gorí diye, alhamdulillah. Ditiyo nomboror maze zibá Allar dóre hañde, Allar dóre hañdiyóre sogóttun faní bair gorí fare, manúic ibar sogínoreyó Allah jahannamor agunottun háram gorí dibo, alhamdulillah. Ratiya uçí hañdi na, ratiya uçí Allaré buzái na. وتكفير للسيئات ومطردة للداء عن الجسد. Sair nomboror maze arekkán faida, córilor maze honó dóronor ocúk táke de óile, Allah ocúk in biyaggún ratiya tahajjud foronor dara dur gorí dibo, alhamdulillah. Cikiccá goríbolla hontú zana foribó. Kiyá? Zettún tuáñra foriyad goron, ya Allah, hoó de, ألا من مستضعف فأعافيه. Honíkiye ocústo giyói de óile custota sóiya asó né, ba ocúk óiye de óile cikiccá gorí no farodde asó né, ba cikiccá gorí failleyó bála no ódde asó né, añáre hoó, añí tuáñrare cefa gorí ditam, bála gorí ditam, en hoó de Allaye. Yían ratiya uçí hoónor dara zodi Allaye kobul goijjé de hoó, tóile añáttun ar ocúk táibo né? No táibo. Tóile córilor honó ocúk zodi no táibolla sóon de óile, ومطردة للداء عن الجسد. Córilor ocúk duñraibólla sóon de óile, tóile aññí yíanottún hás gorá foribó de ratiya uçí Allar dorbaror maze hañda rañda gorá, alhamdulillah. Ratiya uçí ki gorá? Hañda rañda gorá. Hañda rañda goillé Allaye aññí onor zibonor guná maf gorí dibo de dibo, córilor zaá ocúk asé beggún dur gorí dibo, alhamdulillah. Musa aláihis salatu wassalamor zomanat honó halotor maze bicti nor. Ehón beggúne dóri óre aiyóre Musa aláihis salatu wassalamore hoó de, hoó de, añárar lai kéti hola ei sei beggún borbad zargói, one ekká dua gorón na Allar hañsé. Musa aláihis salatu wassalam hoó de, háire, ocubida nái, tuáñra agami foiccu din ba agami haliya aiyóre tuáñra beggúne Allar hañsé añára dua gorí, Allaye hoó de bictir bebosta gorí. Mat furai giyói manúic óla aiyóre. Ehón Allar dorbarot foriyad gorer, hañder, nomás fori fori Allar dorbarot hañte hañte, hañte hañte manúic ólor sógor faní céc ói zargói. Kintu bicti nor. Manúic óle hoó de, "Ya Rosulallah, ki hotá, bicti kiyá nor?" Hozrote Musa aláihis salatu wassalame Allare hoó de, "Ó Allah, añára enggori háinto laiggí. Añára enggori onor dorbarot foriyad goitto laiggí, ki bicti no de haron ki? Maincé añáre gutá dedde na nede." Musa aláihis salatu wassalamore Allah hoó de, "Musa, hañte hañte ekebare céc ói de ekebare ibá de, tuáñrar dara, tuáñrar hanonor dara bicti óileyo, tuáñrar mazkane eggúa emon manúic asé, ziba zibon céc ói giyói de añáre ekbar Allah hoi no dake. Manúic íba keéne tuáñrar bútore raái diyó, íbare tuáñra dóri baáir gorí félo, ettún foijjonto bictí óito noó." Ó ma. Musa alaihissalatu wassalam lokkó lokkó manúic, ér bútore manúic íbare hoçé tuaibó. Ehón tiyaiyoré dhak der, e tuáñrar bútore emon honó uggúa manúic asé né, zibe e zibon céc ói giyói de Allar honó hotá no mano, Allar naformanir maze zibon céc gorí diyó de, en uggúa manúic asé tuáñrar bútore? Añttún keñçi dóri baáir gorá foré de óile somossá óibo, tuáñra asté gorí baáir ói zogói. En hoilé, ó báiyain, honíkiye baáir óibo no somoi iánot, honíkiyottún fesáf goráni aile foijjonto zaibó na? Zaibó na? Hone añí fesáf goitté zai de, yián manibó na? Ó mari itiya, itiya, itar dara ettún bictí no de, age itare mari. En hoi itare age uñijja kil de, adá kezi wala kil diyóre itare mari no félaibo age. Fesáf goráni aile foijjonto no uçíbo de obostát, manúic zibe Allar naformani goijjé, zibon ke zibon itar dile dile aigiyói. Allah zodi Musa alaihissalatu wassalamore zodi hotá yián hoiyé de óile, honó samne aite aite honó añár nam dóriyoré dahái dibo ni, e hotá hoiyóre íba no uçér. Allar dorbaror maze bóle hana cúru gorí de félaiye, alhamdulillah. Adá gonthá saiyé de, uggúa manúic no uçér. Uggúa manúic no uçíleyó saádde adá gonthánik fore otometikli bictí aá cúru gorí giyé. Manúic ókkole hoó de, Musa, tuñí eto thattha kiyá goró, keén óiye? Tuñí fottóm hoódde tuáñra beggúne ekká dua gorí bictí óibo. Bictí no ór bar abar hoódde manúic uggúa asé, íba baáir gorí diya foribó. Añára adá gonthá sai dekí de manúic íba to baáir no óilo. Kintu baáir no ónor foreyó ehón to bictí ór kiyólla, zot der kiyólla? Ó Musa, tuñí añárar loi thatthai goró de né? En hoi manúic ókkole abar berai dóri félaiye. Musa alaihissalatu wassalame Allare hoódde, ó Allah, one ene hoiyón de, manúic uggúa asé de bicí naforman, bicí biyadob, háraf manúic uggúa asé de. Manúic íba zettún baáir no óiye ettún foijjonto bictí no óibo hoiyón de né? Ehón dekír de honó manúic baáir no óiye abar bictí ódde dekír. Somoi iánot Allah wahdahu la sharika lahu dhak der, ó Musa, manúic zibar befare tuáñre añí hóbor zanai. Manúic íba añár dorbarot emon touba goijjé de, emon touba goijjé de, manúic íbar zibonor gunágin añí kóma gorí de félaiyi, alhamdulillah. Íbar sókor fanir dara añár arcó foijjonto tottoraiyé. Íbar sókor fanir harone íbar zibonor guná maf gorí di. Íbar zibonor guná maf gorí donor harone adiya zedune añár dorbaror maze át tuliyóre dua goittó laiggé, beggúnor dua ó kobul gorí félaiye, alhamdulillah. Uggúa manúicor sókor fanir dara zodi adiya etó boro ekkán math, lokkó lokkó manúic ókkole dua kobul goijjé de, tóile añí onor sókor fani Allar dorbarot kobul no óibo né, incáallah? Óibo ki no óibo? E hotálla Allar dorbaror maze sob somoi cesta goijjum de, zeéne bála manúic forico dibolla. Bála manúic forico dite ek lombor maze íbar ubbác, íbattún tahajjud fora foribo. Háraf manúic forico dite óibo, yián duniya yiánor maze tiañ no laibo, tiañ laibo na? Honó kessú hóros óibo na? Uggúa manúic zodi gúca mari mari félto sar, ítattú honó tiañ hóros asé na? Gúca íba kini ana foribo na? No mato ba. Hoto uçá gúca mari bec cóñço óibo, falla adá kezi lagbo, loi aicé duanottú ya. Íba cóñço óibo, ham no óibo. En hoiyóre honódin gúca kinné de asé na? Nai. Gúca mari zodi one manúic uggúa dat zari félto laiggón de óile, matá fari félto laiggón de óile, át ekkán haçi félto laiggón de óile, honó ocubida no óibo, onolla tiañ hóros no óibo. Kintu e jiníccán kéyal goríban de, añí onottún duniya yián sári en ekkán zagat za foribo, ze zagar maze fottí ek minite minitor, sekendor sekendor Allar dorbaror maze juab diya foribo ki no foribo? Ekzon musolman zodi zubane arek báiyore hosto diye de ói, ekzon musolman zodi lendene hosto diye de ói, hotábattar maiddome hosto diye de ói, lekáforar maiddome hosto diye de ói, fonor maiddome hosto diye de ói, otóba ze honó sail solone hosto diye de ói, one mone goríban de aijja añí íbare di deri, agami hailla añáre yó gati doiya, añáre yó hosto doiya, ar hodún manúic Allah, Allah bebosta gorí dibo, thík ki na? Añí aijja arek báiyore zulum gorí deri, arek báiyore añí zulum gorí di, añáttu pawar asé, bol asé hísabe. Íba zulum háil, honó boitta duniyair maze hosto mosto gorí giyé, duniya yiánottún. Kintu añí baháduri diyan asé, yián to 10 bosór na, 5 bosór na, 20 bosór na, 20 bosór fore óileyo to añár baháduri yián céc óibo ki no óibo? No óibo. Allar fisone emon manúic lagai dibo de, emon manúic lagai dibo, ze manúic añáttu aró boro pawarcil, cokticali añár fisone lagai dibo de. Ar sóforibar attiyo sozon beggún ai mukabela goille hás no óibo, báiyain. Feruonor 400 bosór hókumot, Allaye ek fura, mattro ek gorác, mattro ek háñtor maze añçe de, ek muth fut loiyóre Allah céc gorí diye ki no de? No de. 400 bosór zalem, 400 bosór ze zalem, hítare zodi ek muth fut loiyóre zodi tare duniyaittún céc gorí faijje de, añí one kudduror manúc. Añáttu ki zalem forisod iya foribo de? Naki añáttun abed forisod iya foribo de? Abed. Abed forisod. Allar dorbarot. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا. Allar nekkar banda ól rastattú añçibar cót foijjonto tara sinta bábana gorí añçe bóle. Hono meçiye hosto far ki na? Meçiye hosto far ki na, yián zodi ekzon musolmane sinta gore de ói, arek báiye hosto far ki na, yián keéngorí sinta gora foribó, ektu añára sinta gorí sai na. Meçiye hosto faibo ki na, hondilla gorí añçe. Aste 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 kodom mare de kiyá, meçir uottú kodom maronor dara meçiye bóle onore hoó de uçá, engorí duñror gallai, zappuror ga. Engorí fokór gorí añçor de kiyólla, tottú gaa maze faní gán no bazer, manúc ólor sogór gán no dogor keéne. Añár osubida nái, za gorón asé ta gor. Añár meçir bútore zedin aibi, edin toré loiyóre tuwán cúru óibo. Iín hoó de hone? Meçiye. Doinik fañsbar, fañsbar meçiye dhak de. Añí one zottót maze duniyair maze haram jinis, ar zonottún sút, ar zonottún guc, ar zonottún boçar maze, ar zonottún endilla bagor nam sulaiyóre háibolla saiyum. Somoi anor zomine hoóbo de, hoó de uçá engorí ki háito laiggós. Ze engorí háito laiggós, engorí háibolla añár koboror bútore tolla cáfedde biccúre bebosta gora giyé. Cáf biccúye tottú háibo de hoñri hoñri. Tui keén goribi somoi anot? Aziya to arek zonore zulum goronor dara, arek zonore hosto donor dara, maiye bafe arek zonore buzai farer ontoto fokke. Kintu tui zodi koboror maze zaiyóre zodi hosto fos do, somoi anot tui honigiyore buzaiballa rasta faibi ne? Faibo na? No faibo. Nomrud, bout boro zalem. Bout boro zalem. Allaye tare samanno uggwá moca diyóre céc gorí diye ki no de? Hono befar ne? Faresor badca Kaiser Kisra, Faresor de Rumor de Faresor ekkán bout boro boro cóhor Hozrot Umar rodiyallahu taala anhur zomanat. Itarattún beci gourob accíl, itarattún beci pawar accíl, itarar sompot beci, pawar beci, kemota beci. Itara musolmanor ek lombor ducmon de tufir. Ek lombor kiyór ducmon itara? Tufi. Itara tufi de no faitto. Kaiser Kisra, itarar ekkán niyom accíl de, ki de no faitto de? Tufi, tufi. Boro zalem ólor. Itara zulum goitte goitte céc bela Allaye itarar matar maze, itar matar maze emon ekkán rug aní diye de, rug yián loi guñça dec noi, guñça pithibi foijjonto sair goijje de, matar ze ekkán rug asé yián bala gorí no fare. Céc bela tare foramorco der de, hoó de, Modina Corifor president Hozrot Umar ibne Hottab, Amirul Muminor hañsé onekkán siçí lekón. Íbaye onolla honekkán siríkcar bebosta gorít fare. Ira hoó de, hoó de íba ki goribo ere? Guñça duniyai saidde, añí eto thiañ hóros goillám, hoó, añár siríkca to bála no óilo. Céc bela siçíkkán lekíyore Hozrot Umar rodiyallahu taala anhur hañsé diye. Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu siçí lekíyore foóñsaiye de, yián fori saádde, itar matar maze bóle mata hoorani óigiyoi. Duniyai pithibi guriyore mata hoorani ziyán asé, mata thonthonani, matar rug ziyán asé, yián bala gorit no fare. Onor hañsé hono rugor cefa asé ki na? En hoi de tuáñra saiye. Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu bóle tufi gua ainne aní, bitottún bismillah lekí di foóñsai de félaiye. Ki lekí foóñsai diye de? Bismillah. Lekí de hoçé? Tufir maze. Ehón itare loi zaiyóre de tuáñra tufi íba diye, itar uzir nazir ól ziyán asé inte beggún itare mane de na. Ite tufi íba diye din zodi itara deké, itara maite maite mari félaibo itare. Tui sára zibon mane añárare matar maze tufi no dibar ladde, musolman no óibar ladde, musolmanore za gorón asé beggún tui goros de, tui nene hono kúda no manos de, tui nize kúda hos de, tui matar tufi kiyá diyos? En hoi aram óiçem, fottí wá gat fore hon maribo. Ite yiánor dhore tufi íbare bóle uikká mela maijje, mane dure gori aijje, no de. Kintu itar matár maze ze ocúk asé, iyan miniti miniti ite biyuc ói faretto. Estok goribar obosta. Céc bela uzir nazir ól biyakkún zettór maze córi giyói, ite hoódde matár maze tufi ibá dibolla ki Allah hoiye, añí ekká sai na. En hoile zettór maze loiyóre matár maze tufi ibá diye. Te ziyót asé, iyár maze duniyar jonnotor moto aram ói giyói, alhamdulillah. Tar córilor maze oinno ocúk accíl, in foijjonto giyói hoódde. Ite hoódde tufi ibá ite gom gorí ham goijjé. Ehón ki gorít fari? En hoi diye háçot no boiyé, ite dorazar kunot boi táke de, iyó kiyá háddis, hone ki aiyér ki na? Hone ki aiyér ki na? Aiyér de óile tufi wala loiyóre uiththé, are baade ite matár maze suar mari mari boi táke. Ehón zodi manúic no aiyér fán lage de óile matár maze tufi di, mone bole bole aina sase asé, ken gom lage. Enen goitte goitte hoi din giyói, céc bela te ar no fare. Ehón no faille itattú ki gora fore? Matát tufi loi baade itar matá ibá ebedar anor ói giyói de. Itar uzir nazir ólor bútore zibá bennir mosrinir asé, zibár maze zuta fára mikká asé, itar zutagín aní matár sáte bari maille bole thánda táke. Noóile matár maze tufi diya fore, tufi no dile ki diya fore? No mate. Tufi diya fore, tufi no de de óile zuta diya fore. Ehón hono insane saibo né matár maze zuta maribálla? No saibo. Ite hoódde zuta maille ma, tóu ekká tufi no dis, tóu itarar samne kiyá ki táibolla? Pawar táibolla. E paware itar tufittún aníyore hoçé niye diya? Zutat niye de, zutat. E hotálla, e duniyar manob, honogiyór pawar, honogiyór cókti, iín cirostáyi noó, iín zibonke zibon tái de beén noó. Rahám gora cíki, cómoinna uggúa moklukore zodi rahám goijjón de óile, kiyamotor moidanot onora Alla rahám goribó. Alhamdulillah. Etollá añí one kéyal goijjúm de, zeéne ek báiye arek báiyore rahám gorít fari, rahám gora de yián asé yián añára cíki, zulúm gora de yián asé yián añára dure gorí, Alla añáráre ratiya uçí Allar dorbarot foriyad goraiyére bála maincór forisói dibolla, ze bála maincór forisói dile e sairgán laf óibo, hoón. E sairgán laf loiyóre añára duniyar zindigigán haçí, incá Allah, Allah wahdahu la corika lahu añára fottí ekore kal kiyamotor moidanot jonnotbaci ói tulíbolla, jonnotor rumuinor mustahek banaibólla Allah añáráre kobul gorí louk. Amin.